Da·ode na·simangna anga ia tip light ge·gniko nate mesokgen. Maina iani wiring-kode anga ia LED bulb-o wiring ka·jokne. Iara tip light ge·sani aro iara tip light ge·sani. Maina iara tip light ge·sani donga aro iara tip light ge·sani. Hai da·o an·ching da·o check ka·e niangna. Da·o·ko anga nate niangna nibone. Ia. Ge·sade teng·jok. Da·o ia ge·sako nitatna ne. Ia. Ia. Teng·jokba da·ode ge·gni mo ripengrang. Maina ia LED bulb-o anga wiring ka·ane ia. Ia nibo. Ia LED bulb-o wiring ka·jok nibo ia. Na·simangba indake LED bulb-o wiring-ko ka·emung na·simang jakkalna gita man·gen aro changja genchim ong·ode ango na·simang training-ko ra·na gita man·aigen. Anga na·simangna training-ko on·na gita man·gen. Indiba saksaniko anga training on·na gita 500 rupees-ko ra·a. Maina salsana ripengrang. Da·ode na·simang video-ko nikangaha ine anga bebe ra·jok na·simangba skina gita man·aigenok. Da·alde iasan nisoenggipa sakantikon mitelbejok.